Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e vakalele ke ua aki ke lata mo Niue kua amanaki tuai ke hoko mai ke he motu he Aho Ua he faahi tapu ka hau. Pete ia ko e tau hokotaki mai he eseni vakalele ko Peleni's Travel, nākai la puke e vakalele fakamua, ka e nākai la pā foki e tau nofoa vakalele. Amanaki foki he talahau e lautolu e vakalele ke ua aki, ke hoko mai ki Niue he Aho Ua, he 5 e miniti ke tā e matahola 2 he pale lā afiafi, mo e tuku fenoga kehe mai he motu he 5 e miniti ke tā e matahola 3. Ko e tau hikiaga fakatote he tau tulā ka hoko mai e vakalele mo e tuku fenoga kehe, ha kua hiki foki e tau tulā ke lata ia mo e daylight savings. Ko e tau magaaho fuakato tumau ke he matahola 9 he magaaho pogipogi, tuga ni he fa mahani. Ko e vakalele ke ua na ne manako lahi e Fakatufono ki ai, ha kua kitia e tau numela tagata fenoga evaeva mai ke he motu kua malikiti ki luga mo e tokologa foki kua manako ke o mai ki Niue. Ko e vakalele nai ke ua aki ke fakagahua ki Niue, fakatoka mai Niu Silani he Aho Lotu, mo e hoko mai he Aho Ua. Kua holo ki mua e tau fakaholoaga he matagahua ke lata mo e fakafoouaga he tau kave hila ke he fano viko he motu mo e kua hoko atu ke he faahi tokelau he motu. Pete ia kua fakatumau agaia ni e tau tagata ke tupetupe ha ko e tuaga he tau puhala tū. Fakakite manatu foki e Lilifu Palemia ke he tuaga he tau puhala tū, ha ko e tau gahua ke he tau kave hila. Manako a mautolu ke taute, ti seal e tau kave ia, ke fakahagahaga mitaki. Ka e tuga ni kitia e tautolu he falu matakavi ne fa taute pihia. Kitia e tautolu ke Alofi Toga, o laina e mogonei ka. Ko e pete ne tanu, pete ne mena ka e tomo agaia ni, ti ko e tau mena ia. Ole atu ke he tau tagata fakaeneene. Ua pehē, taute fakamafiti mena nei ke holo mafiti mo e tau ka ha, nākai. Ua lavelave lahi e puhala tū he magaaho nei, fakaholo fakaeneene, ole atu ke he mutolu, ke ua fakahanoa ke he tau vala ia. To lali e faahi gahua ke tanu ai, tuga ni kitia he mutolu falu matakavi haha mitaki, falu matakavi liu ni tomo. Ka ko e fita he tanu a lautolu ti ko e mena ia. Manatu ke fakaaoga lahi e tau manamanatuaga hokulo he tau tagata ke ua fakahanoa. Ko e tau magaaho kua mole ne talahau e lautolu kua lagomatai ke he fakaholoaga ko e onoonoaga to fai lagomataiaga mai he faahi papiliki, ke fakapukepuke e tau pukoluo ka e nākai la kitia kua pihia. Iloa mai foki kua fita falu tagata he o atu ni e lautolu ke fakapukepuke ha lautolu a tau puhala tū, ne kua hagahaga kelea e puhala tū ke lata mo e tau peleoafi. Ka e pehē e Lilifu Palemia kua lata he tau tagata ke fakaloto matala mo e holo fakaeneene ke fakaaoga e puhala tū. Kitia o hagahaga kelea mooli. Ka e tuga ka pehē ka manatu e tau tagata ke fakaholo mafiti. Kitia ne o ka ha he falu ne fa mai, ti manatu ke hano. Ka mena kitia ne he tau tagata ai, ko e puhala tū, gahua. Ai la maopoopo ia. Ko e o lautolu ke fakaholo mafiti, ke ha. Ti fa manatu kitia e tautolu e tau mena ia. Ti fakaeneene. Ke ua pakia a lautolu, ti ua pakia foki ni e tau tagata. Ti ua pakia e tau motokā ha lautolu. Ko e tagata kua gogō mooli he aho talahau. Ke kitia ne mena ne kua hagahaga kelea. Ka e fakaholo foki mafiti ni, po ke lali ke pehē ko e hepe puhala tū, he ai taute fakamitaki. To hoko e magaaho ta mai ke e mautolu ke taute fakamitaki puhala tū. Magaaho nei, lali a mautolu ke taute mua e fekau nei, oti, to liliu mai mena ke fakahagahaga mitaki. Ko e ha ko e iloa ke he mena ai, ai fiafia foki au. He pehē ko e ha ne tuku mai taha ai e tau kave hila nei ke he puhala tū, ka mena ke tuku e tau faahi ti pehē a lautolu, hagahaga kelea ha ko e mena fai kave hila tuai. He ha lautolu a talahau mai ka, ti kakano ia ti pihia. Ko e magaaho nei kua hoko e matagahua ke he tau kave hila ki Hikutavake, mo e kua pā foki ke e hala ke he palia, mo e amanaki ke mafiti ke fakaoti ka e fakamaopoopo e tau puhala tū. Ko e taha fonoaga fakamua he Fakatufono Niu Silani mo e tau ekepule, mo e tau ekepule he tau motu he atu Pasifika kua amanaki ke fakahoko he faahi tapu ka hau. Amanaki ke tokoua e hukui ha Niue ka hohoko atu ke he fonoaga nei ke fakakite manatu ki loto he Fono Ekepule ha Niu Silani. Ko e Lilifu ko Vaiga Tukuitoga kua leva foki haana gahua ke he faahi politika ha Niue, mo e Lilifu ko Talaititama Talaiti kua amanaki a laua nai ke hohoko atu ke he tau fakatutalaaga fakamua nai he tau motu. Pehē e Lilifu ko Vaiga Tukuitoga, lahi e mitaki he fakaholoaga nei ha Niu Silani, kua fifili ke taute taha fonoaga pehē nai ke he Fono Ekepule ha Niu Silani, ke maeke e tau lilifu oti ke logona e tau manatu he falu he tau motu he atu Pasifika. Ko e taha mena foki he talahau e ia, ko e tau matutakiaga ha Niu Silani ke he tau tohi fakavē, ke mo e falu motu mo e taha puhala mitaki a nei ke moua e matutakiaga. Amanaki foki a ia ke fakakite manatu ke he falu tau matakupu kua fakatokatoka mai he fonoaga, ke he tau mena ne kua haofia a Niue i ai, tuga ke he takatakaimotu, ko e puke tagata, tuaga he fifine mo e falu foki. Ko e fonoaga nei kua moua e tau hokotaki mai Niu Silani kua taute, ha ko e kitekiteaga he matakau leveki ke he tau gahua i fafo mo e tau levekiaga he falu tau motu ke he atu Pasifika mai i a Niu Silani. Ko e taha he tau matakavi talahaua mo e mahuiga he motu he vahā ia ke hoko ke he magaaho nei, kua fai fakamonuinaaga he pogipogi nei, ke fakameā e fonua lahi nei ko Fatuaua, po ke fale pipi he mafola i Tuapa Uhomotu. Hohoko atu e falu tau magafaoa mo e tau tagata mai he maaga pihia mo e takitaki faahi Tāoga Niue ke fakamonuina e kamataaga he lakaaga nei, ke liu ati hake e matakavi talahaua nei ke fakameāaga. Pehē e takitaki he Tāoga Niue ko Moira Enetama ke he haana tau manatu fakakite, kua mahuiga mo e mitaki lahi ke kau fakalataha ke fakatumau e moui he tau fonua talahaua pehē nei, ke lata mo e atuhau anoiha. Ha ko e laulahi he magaaho nei foki kua iloa ni e tau fanau ke he tau matahigoa, nākai kitia mata mo e iloa mooli falu tau fonua talahaua pehē nei. Pihia foki e tau tapikiaga ha Niue ke he tau maveheaga he lalolagi ke fakatumau e leveki mo e puipui e tau matakavi talahaua mo e mahuiga pehē nei. Ko e fonua i Fatuaua ne toka ai e tuaga fale fono he tau iki mo e tau patuiki he vahā, pihia mo e fale fakafili, ko e levekiaga ke he tokamotu, pihia ke he falu tau koloa kua talaga he tau mamatua tuai, fakataitai ko e tau vakatoga tau lā kua kitia e lautolu fakamua. Ko e lilifu faifeau ne fakamonuina e fonua he pogipogi nei ko Reverend Aifolia Pomale, ne fakakite haana tau liogi ke he pipiaga he mafola he tau gahua mo e tau tagata, mo e tumau e agaaga kau fakalataha ke lata mo e fonua nei. Ko e matagahua fakameā nei, kua amanaki ke fakatoka ke ua e faahi tapu. Ko e tau manako ke fakalaulahi e tau faahi gahua fonua mo e tau mena moua mai he tau fua he fonua, taha he kakano ne kua manako ke taute e tau kumikumiaga ke lata mo e taha matagahua ko e value added products. Kua gahua fakalataha e faahi gahua fonua mo e kautaha FAO. Ka hoko mai taha pulotu mai he FAO ke taute e tau fakatutalaaga mo e tau kumikumiaga ke he tau puhala fakalaulahi he tau mena moua mai he tau fua he fonua. Talahau a Dr. Nerly Manalili ke he magaaho nei ka onoono ke he falu tau fua he fonua, ko e talo, vanilla, mo e tau niu, falu tau koloa ne kua kitia kua lahi mo e maeke ke kitekite ki ai. Ke he magaaho nei kua taute e tau pepa ke tali he tau tagata he tau hūhū hagaao ke he falu mena ne kua fa mahani ke onoono ki ai to fakatau e tau koloa. Fakatai ke he fakatau he koloa, puhala kua hafī e tau koloa, tau manako he tau tagata ke he tau koloa nei mo e falu foki. Amanaki to tufatufa laulahi ke he tau tagata kua fa mahani ke fakafua e tau koloa nei, tau mau koloa, tau tagata fakatau mo e falu tau matakau foki. Ka e loga atu foki e tau koloa ne kua maeke ke tuku atu ke talaga e falu tau koloa. Kaeke kua maopoopo e tau kumikumiaga nei, to maeke ke fakaaoga e tau matanumela, po ke tau talahauaga ia ke fakamatapatu aki e tau gahua, po ke tau pisinisi ne kua maeke ke fakafua e tau koloa kua talaga mai he tau fua he fonua. Kua puke e fale tolo he aoga tokoluga mo e tau tagata kua o atu ke mamata atu ke he fakatātāaga he tau koli mai he tau motu ke he tau fanau aoga. Tuku atu ke he tau fanau aoga ke fifili tau motu, tau lologo ke fakaaoga pihia foki mo e tau koli ke fakatātā ke lata ia mo e aho. Kua fakatātā e tau koli ke he tau matakau po ke tau fale ne fā. To lahi e fulufuluola e alaga tala he matakau ha Keto pihia foki mo e koli hopohopo ha lautolu mai Nitea. Mahikihiki e tau koli ha Lagakali ke he tau leo fakatagitagi mai Hawaii mo e atu motu Filipaina. Ko e koli Hawaii, kua koli ni he tau fanau taane mo e tau fanau fifine ni ke he koli Filipaina kua kitia e kehekehe e tau tauteuteaga tino. Ko e matakau ha Pua kua koli ke he taha lologo mahuiga ke he tau fuata ko e Gangnam Style, kua lahi e fiafia he tau tagata ki ai ha kua lalafi ki ai falu tau koli Niue. Ne taute foki e lautolu tau koli mai Samoa mo e atu motu Tokelau. Ka ko e matakau ha Moea kua loga lahi e tau tauteuteaga tino kehekehe ne taute pauaki ke lata mo e koli mai he kautū ko Toga, Atu Luga, pihia foki mo Tahiti. Mitaki lahi foki, ha kua hohoko e tau fanau mai he aoga he tau fanau ikiiki, ke kitekite mo e fiafia ha lautolu ha kua nonofo ni mo e onoono mai he kamataaga ke he fakahikuaga. Ne talahau mai he taha he tau faiaoga, ko e paleko atu ke he tau fanau ke fakaaoga e fakaholoaga nei ke moua foki falu a ola ke lata ia mo e NCEA. Ko e mena nei kua kehe ha kua taute oti ni he tau fanau e tau fifiliaga mo e lagomatai ni he tau faiaoga. Kua mitaki lahi e tau feua nei ke fakaoti e kuata fakamua he aoga, mo e hagaao atu he ua e faahi tapu ke okioki ai. Ko e amanaki to maeke foki a lautolu ke kau fakalataha ke he tau fiafiaaga, taonaga aga fakamotu ha Niue, ke fakamatalahi e tau koli motu he tau faahi tapu i mua. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.